Viyolax u tx'i'. As u yol nital ech tza'. Kam oj ech kunimata' as aatz u tx'i' a' kutzuk ti'. Kam toke' as yit' kajay koj q'u txokop kutzuk ti'? Unchee' u Tioxh aq'onnajkat tetz u tx'i' tu u vatz amlika tx'ava'. Nichikalu ivi' tuch' ti'aj, nichimasu q'u ti'aj, nit'osi utz nital te: Ni'xh unsa' axh. Itz'aj saok. Loq' saopon unmuk'ul as sakaaka axh tu u vatz tx'ava' tza'. A' sachok q'u tx'iiol iq'ii xo'l kajay q'u aanima tza'. Unchee' xe't ixaan ipaal u tx'i', a' nichtitz'a ab'il chit u tx'iiol iq'ii xo'l q'u aanima. Tu koxh unmuk'ul til ma'l u qinju' vaakaxh xo'veb'al ivaal te tuch' vi' iju', val itx'ajtu k'u'l q'ab'aj tze'. Najab' opoon k'atza, tal te: Savab'en axh unmol, saunxe'axh b'enamen. In u xeen eetz. Aatz u qinju' vaakaxh a'n chit u texh te. Ech kaaka sik'atza. Aatz ok aq'b'al tab'i u paratz'unchil vi' q'u tze'. A' q'u q'an k'oy tuch' q'u saj k'oy aq'on nichipaal vi'aj q'u q'ab' tx'akab'en. Aatz u tx'i' tab'i q'u paratz'unchil, ech jutzin telu'l, xe't ivoone'. Tal u qinju' vaakaxh te: Yavoa tan satab'i u b'alam, tan saul ichi'o'. Tzaq'b'el tu u tx'i'. Unchee' ye'k itxaq' q'ul avee atil ia tzi'. K'uxh va'l chit iq'ib' tu q'ab' tze'. Nivale' kamal xo'veb'al chit ayak'il tu u vatz tx'ava' tza', texh te. Utz itz'aj saok. Cheel sab'en unchok u b'alam. Xe't paj ixaan tu va't q'ii, ech ik'ul tib' tuch' u b'alam, echat ko'xh viyol tal tu u qinju' vaakaxh. Oji a' atzi', texh kuen paj u b'alam. Aatz ok paj u aq'b'al, echat ko'xh ib'ana kam va'l ib'an tuch' u qinju' vaakaxh. Xe't iparatz'une', jutzin telu'l u tx'i', ul til val nichik'upkab'in vi' q'u tx'akab'en. Xe't ivoone', aatz u b'alam iyaaku'en u tx'i'. Kam niile', ye'k savooe', texhtu'. Tan la tab'i o' q'u aanima utz lichi'o'. Tzaq'b'el tu u tx'i': Ye'k itxaq' q'ul avee tzi' b'a, unchee'. Q'ul ixk'aj tuch' vajelune' tzi'. Oyinb'al ko'xhtu', aal b'a'n saunchok u vinaj, texhtu'. Ex ichok u vinaj. Itz'a'm ti'. Kajay q'u avan kutzuk ti'. Loq' atil ma'l as tiira nitilb'i o'. Ye' nichajokop q'u aanima tu qatib'al, aya' u tx'i'. K'asanal. Eche' nisaqilb'e q'u tx'i' tan oj ye'k ko'xh ichaaqe atil choob'al. Uma'l u txumb'al ni taq' el u jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil.